Urvastõ kandin kõnõldi säänest luku, kuis kahru mõtsa saiva. Jaa. Kahru mõtsa sai. Jaa. Ja inemine sööse kahru är. Inemise ei süü kahre hariligult. Aga ütskõrd oll' nii, et mitte üttegi kahru es ole mõtsan olemangi. Kahre es olegi viil. Ja, aga oll' üts miis hoobis, timä elli üten talun ja tä oll' nii hirmsa laisk, et tä es viisi mitte midägi tetä. Mõtel, et mis ma siin iks nakka tüüd tegemä vai midägi. Ma lää är paremb mõtsa elämä. Ja kae, kost säält midägi tõmmada saassi vai rüüvi vai nii. Ai hindäle kaska pahempite sälgä, nii et karva olliva välläpoole ja et tä rohkemb mõtsaeläjä muudu vällä näessi. Ja sis timä aeli sääl müüdä mõtsa, käve ja otse, mis süvvä saassi vai midägi. Ja sis, aga es levvä mitu päivä mitte midägi. Ei hamba ala, ei sälgä, mitte midägi. Ma ei saa süvvä. Es saa süvvä, ja, jah. Ja mõtsa jäi magama. Täl oll' kõtt nii tühi, et tä es jää esiki magama mitte. Tä hoobis läits puhmu taadõ passma mõtsa viirde, et vast no kiäki tulõ, et saassi rüüvi. Tuuperäst, et mõtsa veerest läts tii müüdä. Ja vot sääl oll'gi, sis tull' üts miis, kavvest joba oll' nätä. Ja ku miis jõudsõ puhmu kottalõ, sis karas tuu kaskaga miis vällä, mäüräs ja tekk' hirmsat hellü ja tahtsõ tuu tulõjat är rüüvi. Aga tuu tulõja es ole mitte niisama inemine, tuu oll' mõtsavana. Ja mõtsavana tiidse, et timä mõtsan ei ole üttegi säänest inemist ei eläjät käünü, kiä tedä ei tiiässi. Ja kõik nuu mõtsaeläjä ja inemise avvustasõ tedä. Aga tuu ull' karas tälle kaala, nii et tuu es saa kiäki muu olla kui määnegi laisk ja ull' inemine. Nii sis mõtsavana naas' naardma, ütel, et noh, ku sa nii hirmsahe tahat elläi olla, olõ sis. Ja miis muutusigi kahrus ja naas' mõtsan elämä. Ja timäst sai kõgõ edimäne kahr. Lugu läbi.